Di prima, di prima! Grande Spado! Grande Matti! Solo lui poteva farlo. Bravi, buono! In questo secondo tempo, sostituzione per l'Imperia. Sì, però, ragazzi, prima!